Almi 50.000. Riki Mandai. Riki Mandai 50.000. Si Sur. Sur Pangkeh. Pangkeh 50.000. 100.000. Indra Fauzi 100.000. Aing Sate. Marjonis, yo? Marjonis, 100.000. 100.000 rupiah. Mulai dari patang inyo lah pasan. Jadi Mukaram Haji Firman. Haji Firman bakirim bara lah? Haji Firman bara tu? Oh, dari Dedi. Dari Daam. Dedi Daam. 50.000. 50.000. Haji Firman. Haji Firman 50.000. Dari Aceh. Aceh Tinggi. 100.000. 100.000. Kurang-kurangnyo kok, Pak, iko, yo. Dah. FK. Dari FK Piliang. FK Piliang. Dari FK Piliang 100.000. Dari Afrizal Jamba. Afrizal Jamba 100.000. 100.000. Dari Ajo Tinggi. Ajo Tinggi, Ajo Sudirman. 100.000. Dari Hendra Busana. Henry Koto. 100.000. 100.000. Tukang tulih lu. Tukang tulih. Tukang tulih. Tukang tulih tu penulis. Nah, untuak sebagai penasehat, batambuah ko mamancang tu nan tuo-tuo mah, Dazul. Daim batambuah untuak Dazul katonyo. Tu ketua. Nah, dari Daim batambuah untuak Dazul katonyo. 100.000. 100.000 rupiah. Ma nyo? Ko dari Sian, sekretaris. 50.000. Ah, ado ciek lai? Dari Pul. Ketua P3 mah, Pul. Buliahlah P3 lah, Pul. Nah, ko penasehat. Ado. Sabanta manunggu dulu. Lain dah, bayo ketua ko. Ibu ketua. Iyo, di siko ado P3. Makonyo, P3 tu buliah batambuah-tambuah. Persatuan Pambayan Pandeglang. Tu ketua dulunyo si Awal. Kini lah batuka. Namo sia? Sia ketua deh. Sia ketua. Jawal. Si Pul. Si Pul ketua. Pak Yus. Pak Yus tu mah. Pak Yus tu mah. Satu bendera. Ma nan kapan ni? Masuak, Kak. Mah, maso 3 juta tu se. Masuak, cubo lu. Pagi masih lamo, hai. Pagi masih lamo. Yang balakangnyo, kato Sian mah ko. Tadi nan mungko se baru balakangnyo, mah. Yo, mungko tadi. Dari yang tadi, 50.000. 50.000. Ah, sia lai? Masih ado se lah, yo? Ha? Dari Etek. Ah, ko dari Etek. Ado. Ha, dari Etek marapulai. Manambuah katonyo? Tapi ulang se ka sia lai. Etek lo. Ha, samo. Etek kaduo tambuah ka? Masih apo yang tadi yo? Masih nak batambuah ko kok ado, Pak? Sur, tolong jua rokok, Sur. 10.000 sabatang, Sur. Dari ketua pambayan P3 tu. Sia tu? Surya lah. Nah, Pak Yus, 10.000. Dari Surya. Jua ko 10.000 sabatang. 10.000 ko sabatang. Wah. Di murah bukan dibali 1.000 sabatang. Salai. Sambia kito manunggu kok nan ka jual. Kok ado juo lai nan ka batambuah. Dari amaknyo, amak marapulai. Ado. Bara? Bara? Dari amak marapulai 500.000. 500.000. Sipangkalan pado urang rumahnyo tu? Ado. Lai kan? Hei. Urang rumah sipangka ado kan? Hei. Suncu yo 5.000 urang rumah lai. Kalau disuak deh. Si John. Oh. Si John, Panggalih Batu, 70.000. 70.000 rupiah. Aci. Urang rumah sipangka bali? Urang rumah sipangka ado? Limo, bara? 300. Yo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dari urang rumah sipangka. Alhamdulillah. Kito takumpul hasil badoncek kito basamo. 22 juta 880. Itu hasil badoncek kito basamo, baiak si silang sapangka, apak-apak urang, mamak-mamak urang, mandeh, etek, cincin duo, cincin duo batu. Dari ado urang. Ataupun kito nan hadir di siko, saluruah urang Minang yang ado di Pandeglang. Terima kasih banyak. Mungkin dari ambo, dek tadi, kok ado kato-kato nan indak pado tampek, maklumlah, ambo hanyo sekedar untuak pancari dana, indak ado tujuan untuak manyakiti. Kepada Tuhan ambo minta ampun, kepada manusia ambo minta maaf. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Mungkin dari ambo, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Corong masyarakat pado pembicara yang Hasil badantam atau badoncek malam kini. Kemudian tadi makasih lah disampaikan, dari amak lah pacah kapado mamak-mamak, apak-apak urang. Sabanta lai penyerahan hasil badantam dimintak ka muko Pak Nardi, dimintak ka muko mamak-mamak sipangka, apak-apak urang untuak ka muko penyerahan pitih. Sia nan patuik-patuik mintak ka muko.